Video ma. Ulam ma. Fâng deng la. Tuah. Sim kom sim tar. Tuah, lanah mi kan pi kan pu tla nih fâng an deng mi dan hi, tuah hin fâng kan deng lai. A na mi hi, thil ṭha pakhat asi. Lanah mi kan pi kan pu tla nih an deng zawng mi tla. Api, ang miang miang chang kong ba. Chong dia ba kang wa ta chong dia. Hoi. Chong dia ba kang wa ta ba. Chip mi rawh te lo. Ta nawl mi la, sia nawl mi la. Deng, deng la hi. Kala. Teng e pun. Ngam sa kaman tut bak rum he. Oi, lo mo. Kek deng sa la ka. Kek deng la nang khina. Nang. Deng un. Kam kan deng thiam bak la. Thiam lo ka. Nang put ba. Happy set. Happy set. Dia tu tu deng sa ma. Kal rawh. Kal rawh. Nang khina vengkir bak ni ma kali? Kali vengkir bak. Rawh. Mi. Rawh hi, fâng kan deng mi. Fâng kan deng mi, sinawtawn experience kan nei. Fâng kan deng mi, hi hawi hen, lanah kan pi kan pu tla nih hen fâng an deng. Lanah, khawl um lan ah chun, hawi hen fâng an deng. Tuah hen deng mi tla hi hawi hen lam hen. Hi hawi hen ser. Hawi hen. Bultu hap hat um. Hai, uk lam bak la ri ba ka ya. Hai, record ba ri. Lam bak la ri. Sipa, sipa, aku, aku binti. Madan lam bak la. Deng rawh. Zau bak mai ne. Lanah kan pi kan pu tla nih fâng an deng, nungak tlangval tla hi hawi hen fâng an deng hi. Tere, tere. Par do wa, lam ko. An zauh rih le kan zauh rih hi. An zauh rih, an zauh rih, an zauh rih dak teng zauh. An zauh rih dak teng ni. Ni la mang zauh rih dak teng zauh thlang lang me. Thlang lang ma. Video. Video lang bak ma. Video thla hum ta.